सबसे पहला तो समस्त दर्शक बंधुना के इंदर पटेल को राम राम। आज की जो हूँ आपका या कहानी सुनई रह्यो है, या एक पढ़ी लिखी शिक्षित महिला की कहानी है, ने एक लालची पंडित की कहानी है। अन या कहानी मन्ने कोई म्हारा मन से नहीं बनाई, या तो सदियों पुरानी, बहुत पुरानी कहानी है। नहीं तो नरा न्यू ज्ञान बांटने मंडी जाए कि यो पंडित की बुराई करी रह्यो, यो महाराज की बुराई करी रह्यो। हूँ या बुराई महाराज की नहीं करी रह्यो है, या हूँ उना लालची महाराज की बात बताई रह्यो है, जो मने म्हारा कान से सुनी। आदरणीय लक्ष्मी नारायण जी वर्मा सिवनी वाला, उनने म्हारे की कई, मने म्हारा मन से तो जोड़ी नहीं दी। म्हारो काम तो खाली यो है कि अगर की अच्छी बात मिले तो वा लऊं ने तमार सुनऊं, जिकसा अपन तमने हूँ कई ज्ञान की बात हुई तो वा सीखा ने अपनो मनोरंजन करा। इका लिए हूँ तमारे या कहानी सुनई रह्यो है, या उना लालची पंडित की कहानी है, जो उका काम से भटकी के न लालच में पड़ी के लोग उनके उल्टी सुल्टी सलाह दे। अब मामलो कई हुयो, एक गांव में एक पंडित जी कथा करवा आया न, कथा का बाद में बहुत सारा जो महाराज के पसंद करे, महाराज की वाणी के पसंद करे, वे उनका घरे लीजे न चाय पानी कराए। तो एक भगत ने तीन दिन से उना महाराज का रोज हाथा जोड़ी करे कि गुरुजी, म्हारी कुटिया का पावन कर दो, म्हारा घरे चलो, म्हारा घरे जलपान ग्रहण करो। तो तीन चार दिन बाद उको नंबर आयो, गुरुजी ने ऊपर अपनी कृपा दृष्टि कर दी कि चल, आज शाम की चाय हूँ थारा न्या की जगह पुआ। अब भैया गुरुजी के लीन गयो वो, अने उकी लाड़ी के भीतरे जईन की, उन्ने बाहरे खाट डाल दी, गुरुजी के बैठी दिया। अने के भीतरे जईन की उकी लाड़ी के, के चाय बनई दे, अच्छी फेसल चाय बना। आज अपना घर में जजमान हमारा गुरुदेव का चरण पड़्या है अपना आंगना में, तो अपन भी धन्य हुई जाएगा। तो उकी लाड़ी ने की बात तो तमने घणी अच्छी करी कि महाराज बा के घरे ले आया अपना, तो अब घरे दूध खुटी गयो, तम 2 मिनट लागे तो ताजो दूध काढ़ लो न, ताजा दूध की अच्छी फेसल चाय बने अने महाराज जी के पिवाड़ांगा अपन, तो एकसे अपनो आगोतर भी सुधरी जाएगो न सब अच्छो हुई जाएगो। तो उनने क्यो ला दा बाल्टी, बाल्टी लाया ने वो गया, "गुरुजी, हूँ 2 मिनट ताजो दूध काढ़ लूँ ने फिर तमार चाय पिवाड़ा।" तो उनने क्यो, "हाउ, हाउ, राम राम सीताराम, कई जल्दी नहीं है भैया।" तो गयो तो देख्यो गुरुजी ने कि ये कहा तो अच्छे मुर्रा भैंस बंदी रहा, मुर्रा भैंस। आज की तारीख में भैंस की कीमत लाख रुपया ने 5, 6, 7 लीटर दूध दे, दो टाइम 7-7 लीटर दूध। तो उना लालची पंडित का मन में षड्यंत्र रच्यो, उन्ने कि यार इना भोला भगत से या भैंस अपना जैसे तैसे लेने यार, गुरुजी का भैंस पसंद आई है कई। हाँ, ने वो बापड़ो कां की भावना ना में बी रियो है, गुरुजी या देखी ज नहीं रहा है, ने अपना कर्म से भटकी रहा है। तो भैया वो दूध काढ़ी ने लायो, गुरुजी ने इतनी देर में मन में षड्यंत्र रची लियो। वो भीतरे बाल्टी दीन आयो न गुरुजी कने बैठ्यो न के, "गुरुजी।" गुरुजी ने कुका देख्यो न, इमे सब देख्यो, अन गुरुजी ने नाटक करी के, "यार, थारा ऊपर तो शनि की साढ़े साती है यार।" तो के, "न्यू कई को गुरुजी?" तो के, "बात देख, तू माने तो मान, नहीं तो मत मान यार, तेरे को जान का बहुत खतरा है यार।" तो के कि, "ओ हो गुरुजी यार, न्यू कई को?" और बोले, "तू कमाता तो बहुत है, पर तेरे पास लक्ष्मी ठहरती नहीं है।" तो कह, "गुरुजी, एकदम बात सही की तमने यार।" गुरुजी ने क्यो कि तेरे से तेरे अड़ोसी पड़ोसी जलते बहुत हैं यार। तो कह, "गुरुजी, तमार तो घट घट की मालूम हो।" पर बाकी दादा भाई, ये बात ना तो सबका साथे हुई। हाँ, और क्या बचपन में तेरे ऊपर दो बार घात आई थी क्या? पर वो तो है नहीं, तेरे माता पिता के अच्छे कर्म थे तो तू बच गया। अने तेरे को याद है कि नहीं है? तो के, "गुरुजी, एक बखत की याद है म्हारे।" तो के, "बेटा, तब तो तू बच गया रे, पर अब बचना बहुत मुश्किल है, शनि की साढ़े साती है तेरे ऊपर।" तो वो तो बिल्कुल आखो लक लक कांपे न के, "गुरुजी, इकसे बचने को कई उपाय हो तो बताओ गुरुजी, म्हारा तो भाग खुली गया, तम म्हारा यहाँ आई रहा, म्हारे कई न कई उपाय तमारे बतानो पड़ेगो, तमा कने बहुत ज्ञान का अकूत भंडार बढ़िया पड़या गुरुजी, तमार से हाथा जोड़ी है, हम देखो दो ही पति पत्नी हैं, जैसा तैसा हमारा गुजारा बसर करी रहा है, हमने पंडित जी तमार म्हारी जान बख्शनी पड़ेगी। तो उना गुरुजी ने क्यो, देख, हूँ कोई यम थोड़ी है कि थारी जान बख्शी दूँ। हूँ थारे उपाय बताई सकतो है कि तू इनी शनि की साढ़े साती से कसो बची सकतो है। तो उन्ने क्यो, गुरुजी बताओ। तो के, देख यार भाई, कुछ ना कुछ काली चीज दान करनी पड़ेगी। गुरुजी का वा भैंस चावे, उका लिए तमाम षड्यंत्र उना पंडित ने रच्यो है, हो। क्या काली चीज कुछ ना कुछ दान करना पड़ेगी। तो उन्ने क्यो, जो हूँ म्हारी पत्नी से विचार विमर्श करीन कई करा गुरुजी यार। तो उन्हें क्यो, हाँ ने, जितना जल्दी करे इतना अच्छा हो, कोई भरोसा थोड़ी है, संकट कब आ जाए। ओहो हो भैया, वो सामने वालो पसीनो पसीनो भीतरे ने उन्हें उकी लाड़ी के की, कि वो तो अपने बहुत अच्छी किस्मत है कि हूँ गुरुजी का आज ले आयो ने गुरुजी ने म्हारा हाथ ने करम देखी ने बताई दियो, म्हारे ऊपर शनि की साढ़े साती चली रही, जान को खतरो है। तो उकी पत्नी ने क्यो कि फिर कई उपाय बतायो पंडित जी ने? तो बोले, पंडित जी ने यो है कि कई भी काली चीज दान करने से या शनि की साढ़े साती को प्रकोप कम हो जाएगा ने अपनी जान बची जाएगी म्हारी, तू कई कर वो। तो उकी पत्नी भीतरे गई ने जो लकड़ी जिकसे वे भोजन बनाता था, उन्हें लकड़ी का वी काला कोयला रहे नी, एक प्लेट में भरीन लेन उके दे दीन के गुरुजी का दान कर दो ये कोयला। अने तम तो इनी शनि के साढ़े साती से, इना शनि का फेरा से दूर हुई जाओ। भैया, ने वो गयो ने गुरुजी के दियो ने गुरुजी ने क्यो, अरे कम अकल, ये क्या कोयले दान करेगा क्या? काली चीज का बोला तेरे को, तो क्या कोयले दान करेगा क्या? कोयले से तेरी जान बच जाएगी क्या? समझता नहीं है मूर्ख, मेरे को क्यों तू क्रोध दिला रिया है? तो उन्हें कहा, गुरुजी का पग पकड़ लिया कि गुरुजी कई करूँ हूँ, तम बताओ, म्हारे पूरो मारग सही साट बताओ। तो गुरुजी ने क्यो कि देख, मूछ पे ही है, मूछ पे, तो इका पूछ पे निकाल दे। ध्यान से सुनो जो गुरुजी की रहा है, शनि की साढ़े साती मूछ का ऊपर रही है, तो इका पूछ का ऊपर निकाल दे। कई भी ऐसी चीज दान कर, चार पग की चीज दान कर जो दूध देती होय, दूध। जद बची सकतो है तू, नी तो थारे तो कोई भी नी बची सकतो है। ने वो लकलकाट कांपे, ओहो, ने भीतरे गयो, ने उके लाड़ी के की कि गुरुजी, कोयला से काम नी चलेगो गुरुजी ने क्यो। के फिर? तो गुरुजी की रहा है कि कई भी काली चीज दान करनी पड़ेगी, चार पग की। हाँ, ने जो दूध देती होय, मूछ पे है तो इका पूछ पर निकाल दो। हाँ, बस यो एक आखिरी उपाय है, वो गुरुजी ने बतायो। भैया, अने उकी लाड़ी, उकी पत्नी पढ़ी लिखी थी और पढ़ाई लिखाई का एक जगह फायदा नी, आखा जीवन में काम दे है। दिमाग से काम लेनो, दिमाग से, ताकि अपना कोई ठगी नी पावे। हाँ, नी तो ये ठगोरा ना कोई पंडित का भेष में, कोई किका भेष में, ये जग जग मिलता रहे। अने अपने फोन कॉल ना आता रहे कि तुम्हारे इतने की लॉटरी लग गई है, तुमने ये इनाम जीता, इतने पैसे जमा करा दो, तो तुम लखपति बन जाओगे, हम तुमको ये दे रहे हैं, वो दे रहे हैं, इना भरम में नी फंसनो। हाँ, कोई बिगर कमाए सगो बाप नी दे, हाँ, तो कोई दूसरा दे देगा बिगर कमाए? इना फोन कॉल का चक्कर में, ने इनाम ने लॉटरी का चक्कर में कितना ने अपनो जीवन बर्बाद कर लियो। उकी पत्नी बहुत समझदार थी, तो उकी पत्नी ने क्यो, अच्छा, ये लालची पंडित की नजर अपनी भैंस के ऊपर है, इसलिए ये अपने पति को बरगला रहे हैं, ने शनि की साढ़े साती और ये जितनी भी इनकी बात ना है, ये सब ढोंग है, और ये पंडित के भेष में ढोंगी पंडित है। उकी पत्नी ने या बात जान ली, उकी पत्नी बहुत समझदार थी, तो उन्हें क्यो, अच्छा रुको। तो उन्हें उका पति के न्यू क्यो, वा अपना यहाँ काली कुतरी है नी, काली कुतरी, वा जिका चार बच्चा है, वा कुतरी का बांधी अने इना महाराज का दी दो, चार पग की भी है, दूध भी दे ने काली भी है। तो वो गयो तो पछे काली कुत्ती थी, उका गला में बांधी एक रस्सी, ने उका चारी बच्चा ना के तोकिन उन्हें कुतरी का लेन उना महाराज का आड़ी में धर दी कि लो महाराज, या काली भी है, चार पग की भी है, अने दूध भी दे। अने गुरुजी ने क्यो, तेरे में अकल नी है, ये तेरी कुत्ती को फेंकिन भागा भी। तो वी गुरुजी भी समझी गया कि अब म्हारी दाल गलने वाली नी है न्या। अने जो अंदर गृह लक्ष्मी बैठी है, वा गृह लक्ष्मी हूँ जितरो चतुर ने षड्यंत्रकारी है, इतनी जो वा पढ़ी लिखी ने समझदार ने चतुर है, अपनी दाल न्या नी गलेगी। तो गुरुजी उल्टा पग भाग्या। अने वे गुरुजी आगे आगे भागे ने वो भोलो भंडारी महाशय को थो, वो उनी कुतरी का ने उका बच्चा लीके पच्छे पच्छे भागे ने के, गुरुजी, म्हारी शनि की साढ़े साती उतार दो, यो दान ली लो। ने पंडित भागतो जाए कि तू जाने, थारो शनि जाने। तो या कहानी थी, कहानी कसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखिन जरूर बताओ। यूट्यूब का ऊपर इंदर पटेल की वीडियो, इंस्टाग्राम पे भी अपन अब आई गया है, अपन अब इंस्टाग्राम पे भी आई गया है इंदर पटेल। तो मित्र हुण, जीवन में हर चीज जरूरी है, जो भी काम करो सोची विचारी के करो, और कोई का षड्यंत्र में फंसणो नहीं, हमेशा समझदारी से काम लेन अपना घर परिवार में चैन की बंसी बजाओ। वीडियो देखो इंदर पटेल के। जय श्री राम, नमस्कार, वंदे मातरम। आदरणीय हमारा लक्ष्मी नारायण जी वर्मा द्वारा भेजी हुई सिवनी से, वी रामायण ने रामलीला भी करे और उनका द्वारा या कहानी भेजी थी, उनका और आप सबका बहुत बहुत साधुवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।